መርሐባ ብኩም ሓይሳም ሙተቅብለትና ክፍ ህሌኩም። ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደምቱ ከክመ ልሙድ ሰልፍ ክሉ አርእስ አክባር። እት አስመረ፣ መሕበር ጎማት ሕላይ ወሽዕር ትግራይት ከሰተ። ኩልየት ማይ ነፍሒ እግል ደረስሃ ፈዳይባም ጀዋእዝ ሀበት። እት ምዴርየት ማይ ምነ ለኢደረሰው አጀኒት እግል ድረሶ መትፋቀዲ ትቀደመ። ኮሎምብያ ምን እስራኤል ትዛበዩ ለህሌት አስላሕ አትካረመት። ኢራን እት ወራት መደንየት ክምሰል ከድም ለትሸርሑ ሳተላይት ፈይተተት። እት ዳካ ባንግላዴሽ እብ ቀትነት 46 ነፈር ሞተው። ምን አርእስ አክባር፣ ተፋሲል አክባር። መሕበር ጎማት ሕላይ ወሽዕር ትግራይት ሕላይ እግል ደሚር ስራይ ለልብል ፍክር እቱ እንደ አተንከበ፣ ዮም 1 ማርስ እት አስመረ ሆቴል አስመራ ፓላስ ከሰተ። እግል ለገንሕ ተቅሪር ምን ሓምድ አቡበከር። መሕበር ጎማት ሕላይ ወሽዕር ትግራይት ሕላይ እግል ደሚር ስራይ ለልብል ፍክር አሳስ እንደ ወደ፣ ዮም 1 ማርስ እት አስመራ ሆቴል አስመራ ፓላስ ከሰተ። እተ ውዘራ ወሑካም አቃሊም ለልትረከቦቶም ውቁላም ሰብ መዝ ወሕኩመት ወጀብሀት፣ ክምሰሌሁማ ምን ለትፈናተ አቃሊም ወሙአሰሳት ለትፋገረው ጋሻ ለሐድረው እተ ዓደት መክሰቲ፣ መፈወት ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክሌ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ለመሕበር ጎማት አተላላይ ናይለ ርዙቅ ውርስ ዓዳት ቀውምያትና እግል ልትሐፈዝ፣ እግል ልትወሰቅ ወልሸራሕ ለልሰርገል ዳይ ክምቱ እሸሬ፣ እግለ ውሕደት እት ብዝሔ ለልብል ወጠንያይ ፍክር እብ ፍዕል ለአርአ ክምቱ ሸርሐ። ለመሕበር ጎማ ሽዕር ቀውምየት ትግራይት ለወክል ምን ሰብ ወራት ፈን፣ ኬትበት፣ ፈሀም ወአምር እት ዓዳት ለቦም ወብዕድ ለጀመዐ፣ እት አግማም ለልትዐደ ለጠንሐ እግል ወጠንየት፣ ፍርስነት፣ መንበሮ፣ ፍቲ፣ አክላቅያት ወወቀይ ለሸሬ፣ 600 ሰፍሐት ለጸብጠ እግል ሰኒን ለትከደመ እሉ ክታብ እግል ወሰቆት ለገብአ ለጅህድ፣ እብ ዋስዐት መሻረከት ናይ ደንጎበ ሸክል እግል ልጽበጥ ለአመመ ክምቱ ወደሐ። እተ እብ ጽበጥ ፈን ናይረት ለዐለት ሙናሰበት ኬትባይ ወባሕስ ዓዳት አሰይድ ሰለሙን ጸህኤ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ለካድም አተላላይ ናይለ ሰነት 1995 እብ ሸክል መሽሮ እት ውዛረት ተዕሊም ለለከምከም ቅስም ሽኡን ዓዳት፣ እብ መቅደረት ድህር ለአንበተ ሕዱድ ወቀይ ሕፍዝ ወአከቦት ለተልኩምቱ እሸሬ፣ መዳልያዩ ለወደዩ ስቡል ጅህድ እግሉ ሐመደ። አሰይድ ሰለሙን እንደ አትለ ክእን መስል እት ፍክር፣ ፈን፣ ዓዳት ወታሪክ ለተአሰሰ ወራታት ሕፍዝ፣ ወጠንየት እት ረበዮት፣ ውሕደት እት አተረዶት ወፈሀም ሙጅተማዕ እት ወስዖት፣ ዶር ዐባይ ለበ ቅወት እብ ናይ ሰብ ህድግ ለለትሐዜ ፍክር ወአረእ ሐቆ ለትረሸደ፣ እብ ሸፋግ እንደ ሰርገለ እግል ጥባዐት እግል ልትቀደም ወእግል ልትነሸር ፈነ። እግለ ገድ አግማም እባ ልብል አርእስ ለጀመዐ አሽዓር እት ረተቦ ጅህድ ትሩድ ለወደ አሰይድ ሙሐመድ ስዒድ ዑስማን ህዬ፣ ለካድም ምስል ወቅት ጅግራ ለለትሐድዩ ሰበት ዐለ ድቁብ ክም ዐለ እሸሬ፣ ለእግሉ ሰርገለ ካድም ለእግሉ ተበዐ በሰር ወለእግለ ረክበ ፍገሪት ብሑስ እበ ከስስ ተውዴሕ ቀደመ። መሕበር ጎማት ሕላይ ወሽዕር ትግራይት አስክ ዮም 3 ማርስ እግል ልተላሌ ቱ። መፈወድየት ዓዳት ወርያደት ቀደም እላመ አሽዓር ወሐልየት ቀውምያት ሳሆ ወናራ ለከስስ መሕበር ጎማት ስርግልት ክምሰል ዐለት ለልትዘከር ቱ። ኩልየት ዕሉም ማይ ነፍሒ ዮም 29 ፌብራይር እተ ወዴተ መናሰበት እት ሰር ሰነት፣ ሰነት 2023 ወሰነት 2024 ለሔሰት ፍገሪት ለሰጀለው 37.1 ምእታይት አዋልድ ለብእቶም 444 ደረስሃ ጀዋእዝ ሀበት። ለጀዋእዝ ረክበው 3.25 ወዝያዳሁ ንቃጥ ለሰጀለው እት ገብኦ፣ 371 በህለት 88 ምእታይት ደረሰ አወለይት ሰነት፣ ለተርፈው 53 ህዬ ደረሳይ ሳልሰይት ወራብዓይት ሰነት ቶም። ዐሚድ ለኩልየት ፕሮፌሰር ገብረ አስገዶም እተ አስመዐ ከሊመት፣ ሀደፍ ለጀዋእዝ እግለ ደራሰ ዝያድ እግል አትናያቱ ወመጃግረት እግል ልግብኦ እተ ብዕዳም ህዬ ቅንእ እግል ልስበቅ እንደ ትበሀለ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ ዮም ዓመት ጀዋእዝ ለረክበው ደራሰ አወለይት ሰነት ምነ ናይ ሰነት ድራሰት ሰነት 2021 ወሰነት 2022 እብ 4 ምእታይት ወሱክ ክምሰል አርአው ሐበረ። ፕሮፌሰር ገብራይ እንደ አትለ ዮም ዓመት እተ ኩልየት ምነ ተሓበረው ደረሰ አወለይት ሰነት ለ87 ምእታይት ክምሰል ነጅሐው ወናይ ካልኣይት መርሐለት ድራሰቶም ታብዖ ክምሰል ህለውመ ሸርሐ። ለጀዋእዝ ነስአው ደረሰ እብ እንክሮም ለእግለ ረክበው ፍገሪት ፍሬ ጅህድ ዋልዴን ወሙደርሲን ክምሰልተ ዲብ ለሐብሮ ግረ እለ ለሔሰት ፍገሪት እግል ሰጅሎ እብ መትሐሳር ክምሰል ሸቁ አከደው። ኩልየት ዕሉም ማይ ነፍሒ እት አወለይት ሰነት ድራሰት ሰነት 2021 ወሰነት 2022 3.25 ወዝያዳሁ ንቃጥ ለሰጀለው 278 ደረሰሃ ጀዋእዝ ሀይበት ክምሰል ዐለት ለልዘከር ቱ። እት ምዴርየት ማይ ምኔ እት ዐግሎ ተዕሊም ለኢትሓበረው አጀኒት እንደ ትፈረገው ክምሰል ደርሶ እግል ልግብኦ እብ መትሐሳር እግል ልትከደም እት ዮም 21 ፌብራይር እተ ገብአ ጌማም መትፋቀዲ ትቀደመ። እተ ምዴርየት እት ሰነት ድራሰት ሰነት 2023 ወሰነት 2024 ምነ ሰጀለው 19558 ደራሳይ ለ89 ምእታይት ክምሰል ናጅሐው ምናተ እግል ድረሶ ለወጅቦም 3859 አጀኒት እብ ለትፈናተ አስባብ እት ዐግሎ ተዕሊም ክምሰል ኢትሓበረው ናይ ዶሉ መስኡል ተዕሊም ኡስታዝ ባህታ ወልዳይ ሸርሐ። ሸዓብ እግል ሙደርሲን ለወድያ ሰዳየት እት በርናምጅ ደርስ ወአድረሶት ዶር ዐቢ ክምሰል ባ ዲብ ሸርሕ አሳናይ ወጭብ መዳርስ መትሐሳር እግል ትህየቡ ክምሰልሁመ መድረሰት ምግባይት ደረጀት ማይ ምኔ ምን ናይ ካልኣይት ደረጀት እግል ትትፈንቴ ትፋነ። መስኡል ፈርዕ ተዕሊም አቅሊም ግብለት ኡስታዝ ህብትዝጊ ኪዳኔ እብ ተረቱ፣ ስካን ለምዴርየት ነስኡ ለህለው መባደራት ዲብ ለሐምድ፣ በቃዓት ደራሰ ወተዕሊም እግል ለአትሐያዝ ተእሂል እግል ሙደርሲን እግል ተህብ ህድግ ዋልዴን ደራሰ ወሙደርሲን እግል ልዚድ አትፋቀደ። እት ደንጎበ ሙዲር ምዴርየት ማይ ምነ ሌተና ኮሎኔል አብርሃም ሀይሌ፣ ሙዲሪን ምስል መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ እብ መትዐዋን እግል ዐቦት ተዕሊም እግል ልሽቀው እት ልትወሴ መባደራት ሸዓብ ሕፍዝ እንደ ገብአት ዲቡ እግል ልሸቀሉ ክምሰልቱ ሐበረ። እት ምዴርየት ማይ ምኔ ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት ለለአደርሰ 27 መአሰሰት ተዕሊም ህለየ። እዳረት ፎርቶ ሳዋ ቃኑን ወንዛም ሐረከት ተጃረት እግል አከዶት እት መአሰሳት እበ ወዴተ መራቀበት ወመታብዐት ሽቁል ለጸብጠቱ መደቱ ለሐልፈት በዳይዕ እት ወርከዮቱ ምስዳር ክምሰል ነስአት ሸርሐ። ሙዲር ሽቡብ መዲነት ፎርቶ ሳዋ ሰይድ መንሱር ዑስማን እግል ኤሪና ታቤዕ ሐብሬ፣ ለመደት መትናፍዐቱ ለዋድቀት በዳይዕ እት ዓፍየት ወነዳፈት ድዋር መደረት ለሰብብ ሰበት ገብአ፣ እብ ትሉሉይ መታብዐት ክምሰል ገብእ እቱ አፍሀማ። ለትጸበጠ በዳይዕ ነድድ ዲብ ህለ፣ ለእግሉ ጻብጣም ዐለው ቱጃር እብ ማል ክምሰል ጃዘው ለሸርሐ ሰይድ መንሱር፣ ቱጃር ምን ክእኒ መስል መዋዲት እግል ልትጀመሎ ትወሳ። ከበር እስትሽሃድ። ነፈር ፈርዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አቅሊም ምግብ ገዲም ምናድል መሐሪ ዐንደሚካኤል ወልዱ፣ እት ዮም 29 ፌብራይር እት 72 ዕምሩ እብ ሕማም አስተሽሀደ። ሰነት 1975 እት ጀብሀት ተሕሪር ኤረትርያ ለተሓበረ፣ ወሰነት 1977 ጀብሀት ሸዕብየት ተሕሪር ኤረትርያ ለተሓበረ ምናድል መሐሪ እት ዴሽ ቅታል እንደ ትነዘመ፣ እግል ሸዐቡ ወወጠኑ መሰባል ለከድመ ምሔርባይ ቱ። ሸሂድ ምናድል መሐሪ ዐንደሚካኤል በዐል ፈረዕ ወአብ ስስ ውላድ ቱ። ዐዳት ቀብሩ ዮም 1 ማርስ እት ድህር እት መቅበር ምሔርበት አስመረ ተመት። ፈርዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አቅሊም ምግብ፣ እብ እስትሽሃድ ምናድል መሐሪ ዐንደሚካኤል ወልዱ ለሰመዐ ሐዘን እት ሸሬሕ፣ እግል ዓኢለቱ ወመሊሃም ንዳሉ ኤማን ወሰብር ለህበኩም ትብል። ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ አክባር ቀበት ዐድ ዲብል እንደ አትማምና፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ነትዐዴ ቱ። ካርጅ። ኮሎምቢያ ምን እስራኤል ዛበዩ ለዐለት አስላሕ ክምሰል አትካረመቱ ዮም 1 ማርስ ረስሚ ሐበረት። ለምስዳር ረድ ፍዕል ናይለ እስራኤል እት መንጠቀት ቃዛ ትወድዩ ለህሌት ህጁማት ክምሰልቱ፣ ርኢስ ኮሎምቢያ ጉስታቮ ፔትሮ ሸርሐ። ኮሎምቢያ ሸዐብ በርእ ለትሀጅም ደውለት ምስላ ዕላቀት ዐስከርየት እግል ቲዴ ክምሰል ኢትሐዜ ቱ ርኢስ ፔትሮ ለዋደሐ። ኮሎምቢያ፣ ህጁማት እስራኤል እብ ደቅብ እንደ ሳቀት፣ ምስለ ዐድ ለዐለት እለ ዕላቀት ዲብሎማስየት ምና በትከያ ሰልፈያት ደውለት ክምሰልተ ተቃሪር ለአፍህም። ምነት ወርሕ ኦክቶበር ሰነት 2023 እንደ አንበተ፣ እት መንጠቀት ቃዛ ገብእ ለህለ ህጁማት ለትጸጋገያ ትርክያ፣ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ፣ ጫድ፣ ቺሌ፣ ባሕሬን፣ እርዱን ወህንድራስ ለልትረከበተን ድወል ስፋረሀን ምነ ዐድ ክምሰል አፍገረያ ልትዘከር። እበ አስክ እላ ዝያድ ልተላለ ለህለ ህጁማት ዝያድ 30,000 ነፈር ክምሰል ቀተለው ተቃሪር ለሐብር። ኢራን እት ወራት ሕፍዝ መደንየት ክምሰል ከድም ለሸርሐተ ሳተላይት እት ዮም 29 ፌብራይር ክምሰል ፌተተት ተሓበረት። እለ እብ ናይ ከርስ መቅደረት ኢራን ለትጠወረት ወእብ ናይ ሩስያ ሳሩክ ለትፌተተት ሳተላይት እተ ልትሐዜ ህደፍ ክምሰል ባጽሐት ትሸርሐክ ሀለ። እለ እት ሩስያ ምና ልትረከብ መርከዝ ፍደ ለትነደአት ሳተላይት፣ መጃል ፍደ ኢራን እግል ረሸዶት ለሰዴ ሐብሬ እት ንድአት አሆታይ ዶር ክምሰል ለህል እሉ፣ እብ ሰብ መዝ መርከዝ ብሑስ ፍደ ናይለ ዐድ ሕቡራም ሀለው። ኢራን እለ ናይ አዜ እንደ ሐበርከ፣ እለ እትለ ሰነት ሌጠ ሕድ እት ለሸብብ መዓል ለከድመ አርበዕ ሳተላይት እብ ዐውቴ ክምሰል ፌተተት ተቃሪር ለአፍህም። ድወል ሙዳት ጸሓይ ህደፍለ ወራታት ፍደ መጃላት ዐስከርየት እግል አደቀቦት ክምሰልቱ ሻርሐ ህለየ። ኢራን ላኪን ለመሃም ፍደ እግል አህዳፍ መደኒ ለአመመ ክምሰልቱ እት ሸሬሕ፣ መቅደረት ዐስከርየታ እግል ትጠውርመ ሐቅ ክምሰልበ ተሐብር። እት ዮም 29 ፌብራይር እት መዲነት ዳካ ባንግላዴሽ እት ረአስላ ልትረከብ መብና ለሳደፈት ብቆት ነድ እብ ሕዱ 46 ነፈር ሞተው። እባ እት በዐል ሰቡዕ ጣብቅ መብና ለጀሬት ብቆት እደ ለገብአት እቶም 75 ሕኩራም ሰበት ህለው ዕልብ ማይታም እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ሰብ መዝ ሕክምነ ባንግላዴሽ ሕቡራም ህለው። አስክ እለ አስባብ ናይላ ብቆት ክምሰል ኢትደሌት ለሸርሐው ሰብ መዝ፣ ምስል ከለል ከህረበት መትጻባጥ እግል ለህለ እሉ ክምሰል ቀድር ወግም ሃይባም ህለው። ለነድ እግል ሐድ ሰዓት ወሰር ክምሰል አተላለ ወእት ሙምተለካት ደረር ክቡድ ክምሰል አጅረ ተአመረ። ሓይሰ ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። እት አስመረ መሕበር ጎማት ሕላይ ወሽዕር ትግራይት ትከሰተ። ኩልየት ማይ ነፍሒ እግል ደረሰ ፈዳይብያም ጀዋዝ ህበት። እት ምዴርየት ማይ ምኔ ለኢደርሰው አጀኒት እግል ልድረሶ መትፋቀዲ ትቀደመ። ኮሎምቢያ ምን እስራኤል ዛብዮ ለዐለት አስለሐት አትካረመት። ኢራን እት ወራት መደንየት ክምሰል ከድም ለሸርሐተ ሳተላይት ፈየተተት። ወዲብ አክር እት ዳካ ባንግላዴሽ እብ ብቆት ነድ 46 ነፈር ሞተው። ከገድም ሓይሰ ሙተቅብለትነ፣ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያሙ ለዐልነ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብል ታም ሀለ። እዘ ታብዕት ታርፍ ለሀለ በራምጅና እግል ነዐዴኩም ቱ።